Со тайпан Беков фамили йоаккхаш ва. Са цӀи Висин-Юрий я. Со бакъдар дӀаала деза, 90 шу хьа кераеттаргва со. Тахан ер хӀама бахьан долаш, чура сайна дезар духьал болаш я. Ер латта ма вуч, вен со кхуза хьатаха. ХӀанз вай йийца йола моттиг, со цига хьакхийна саг ва. ДаьттагӀа гӀандал басе волаш ва. ТӀаккха ӀадоагӀаш дола хи а доьна, Фарта а доьна, хьал ЦӀечахке доьна, хьал хьай лам тӀара ӀадоагӀаш, Ӏочакхдоалаш хи да из. ТӀаккха къайла цӀена йолчун хьажийса аьлла, Ӏаса а тоьхна. Оаха яьлча йола хазне дерча а вац шуна ма доьна, мах бина варк воцуш моттиг вера. Тахан цига лерхӀниг хӀун ду? Цига доьна тӀехьожа асфальташ лаьтта, тал еш некъаш лаьтта, сона ха даллалца селхан тоамар дийна. Цу меттаче доьна гӀадж аьлла доьна, шайна доьна разработка я, нефть хьадаккха, дӀаберта а бахьана, вай бераш, хьалха бераш, дӀор бераш, жугтий, хьаваша а кхетта, пал бу ер. ХӀаьта а, из дитона 20-й годе Галанчожский район йир образовать. Галашкара хьа а баьккхина дитона, Экс чӀож волаш бузи Фарт Ӏадуьйцур, ЦӀечой баьхна. ЦӀечахке доьна, Бумат Ӏараваьлла ЦӀечой баьхна, цу Экс чӀожа Ӏа. ТӀаккха из дитона цу Галанчожский районе хьачубелла мохк, гӀалгӀай мохк. Сона е пхи даьлча санна бовза, гӀалгӀай дийр, Фартал дийхьа а баьхар, сийхьа а баьхар. Нах бохийначул тӀехьагӀа аз оаха мехка дийшо даьккхина цу ламнашка. Е мохк беса лаьтташ оаха юрта а лелла, массо мерче а лелла. ТӀаккха соьца нах хилла. ХӀаьта а, е мохк латта, вай мохк бовза. ТӀаккха цул тӀехьа дитона 34-й годе Нахчий-ГӀалгӀай ши область Ӏаваша а тоьхна, автономный республика хьайир. ТӀаккха дитона, тоьхна доьна, 36-й годе доьна, Ачхой-Мартановский район дитона хьайир. Ӏо Котар-Юртий, Валартий, ШаӀми-Юртара дуьйна хьал болаш бола мохк гӀалгӀай бу, тахан доьна процент 30 гӀалгӀай баьхача цу чу, цӀена нахчий мотт лелаеш. Хамхой цу чу баьхаб, Атони, Йовлой цу чу баьхаб, Хьурой цу чу баьхаб, Албошнаькъан цу чу баьхаб, вообще массо тайпан баьхаб, Хулкой баьхаб. ХӀаьта а, тӀаккха вай цу юрта доьна дӀахатта. Фу, аз дигит душ. Нагахь цхьаъ. ШозлагӀа, е гӀалгӀай доазув да хӀанз къиза йола, сона е пхи тӀехтан довз. ГӀаш дитона, Кор лам дӀадиъ ватталца, Бурой лам дӀадиъ ватталца гӀалгӀай доазув дитона, е хьоахье йола моттиг. Де малхеда агӀора хьалбаьхка бераш дитона, мержой, хьоахьарой волаш нах бу. Атони, кхетаде, ЦӀечой. Из баьхна яхар хьачукхаччалца, жагӀар яхар доьна ЦӀечо вар. Цун да Муса вовзар тхона хӀанз чу санна, цун даь воша Писар вовзар. Церан даь-веший къонгаш дехкина. ХьатӀа хьажийна, Байдой Ӏад, Салам, хьанах, манах, ший берг, е пхи даьлча санна. ТӀаккха из ЦӀечой бу цӀена. Е мохк дитона, таттан доьна, хьалха Ӏалашйола Бумат, Ӏо Ӏалашйола Мужгиг мотор, Давыденко ма олий цунах тахан. Мужгиг мотор оал цунах. Из гӀалгӀай мохк бу. Атони, Сиал Михалкий, Сиал Асиновка, тахан шун ховш ду, свежий ду. Мохк Ӏачу лаьтта дитона, нахчий хьийта тахан. Кхин Ӏачу, кхана хьачубатта бу. Кхо район доьна, Шелковской, Наур доьна, Каргалинский, кхо район ГӀалгӀай-Нахчий республика восстановить еча хенахь хьаелла Ӏалаш ю. Из ца хьахе, ца хьа. 110 тысяч гектар латта дӀадала деза ду яхаш. Аз веза Делан хьа ду. Делан доьна ечал бара ду Делан. Тузача къамел, аз телевизор лабион, тузача къамел. Тахь шозлагӀа дийта йона, ер дийта йона, хьалар Пригородный район таттан дийта йона, из вай доьна дӀалаьца хӀирий бе, дийта йона мохк дӀалаьца хьачубоз, из лаьца, а мича, вай тӀехьен мича ехарг. ХӀа, кегийна. ХӀа, вай дахкин дерриг дӀадатта ду. ХӀаьта а, цхьа баха Ӏе лела ма бийта ца бийта. ТӀаккха ер орца даккхал хӀама ду шун. И паччахь дийта йона хьай, из вайца барт беларя дийта йона, ер къамаьл хӀама децар. Ер цу паччахьа герга лувш ма ю тха. ХӀаьта, Даьла вазор юкъ. Цу паччахьа вайгара воккхагӀвола вешийга Ӏалихана яхачоа гуьдена са девиш йоа. Баду тахан цхьан бехаш бац, кхийна къонгаш бажа, Ӏо баьха из кагча тав. Бан кири хьалра Ӏара ваьккхина велла оха дӀа ма вуйлари, цун да онгуш да. Из дийта йона, 92-й годехь кхузза лелла йона, гӀалгӀай арабоахаш. Ӏо нахчий арабоахача хана цигара лелла. ХӀаьта, из дийта йона, цун цавлот хьалгӀаттан дӀара воккха стаг ма яхари, тахан дийта йона, вайцига барт ца хилча дена муха Ӏе лела ваха вар. ТӀаккха дийцан дукха даре, дукха. ТӀаккха хьалгӀаттан окхо яхар, вай дена фортан цирме, дедас ала, Даьла къайле тӀанюрту. Цу дедас дена куьг лаьца, са нена да, нена нана цу дийна волчарна тоба дина бу. ТӀаккха са ненахой бу меднехь, кей. И кей Ӏомаччий чу богӀаш хила гӀалгӀачу. Ганчалкхе район дена 20-й годе образоваться дена. Дили власть яз акхар дена. Хьал цаген гӀажмо гӀур къоцун вуно дахьай. Ер дена таттани алай мох калбина. ХӀаьта, тахан дена сайнера лаца могаш, хьайханца лер ала могаш ватто. Я бӀаргаш операци йолаш я. Даьла вазор оз ма веза. ХӀаьта, тӀаккха дезаг духьал болаш ма бу. Алеле, хьа Даьла ву. Хьо дена воккха хила дена, я тхох кхетаргда хӀаьта. Шух кхетаяц. Кеш вал сандах кхетий, цу аьлла гот. Аьлла мел цу хьа. Тахан ас даккхал хӀама ду ер. Мушун, хьай, Даьла вазор дена Ӏод. 36-й годе баха бах герга ваьнна дена Асхо-Мартана гӀалгӀай территори тӀа Ӏайилла дар, Котруд, Шам-Юрти, Валарти дуьйна хьал. ТӀаккха дена бугат Ӏа чу елта 36-й годе баха бах герга ваьнна. И да, а фартан церек цаиз Ӏа хьалаттар. А доа я Ӏа ду вай бусурба делят, иштта делят. А дийт татар дийта. Хьокхаш бола хер буй рушдой. Туапилг хьоьга хьа йоккха де, иштта хила де де. Кхо район дийта йона, из кхо район мел территори хьона Шелкот, кхойна Наури дийта йона, Каракалит. Из дена он шесть раз восходит хете дийта йона. Хьай Сунженский район тхайи малга бета. Кабардинцаш лургю я дийта йона, нахчаш лургю я малга бета. Я терт каш дат, тути лахти дат, чирдаш дат. Хете. Е нах чей дац. Аха, из хӀама дийта йона, яхь долаш, ара баьлча йогӀу, дерриг мох хьалгӀаттар, цхьа хӀама ца дайа, ерриг дена вай ловзош бах. Вай ловз дайта бегит да. ХӀа, Даьла реза хургда.